जोहार मितान मन, आज हमन सुनाबो एक अद्भुत कहानी, छत्तीसगढ़ के स्थापना के पौराणिक गाथा। इहाँ के वीर कलिंग योद्धा मन के साहस, समर्पण अउ बुद्धिमत्ता के बखान करबो। ये कहानी हे वीर बाणदेव अउ ओकर सेना के, जऊन मन छत्तीसगढ़ के धरती ला अपन लहू से रंगीन करे। चलो, कहानी के शुरुआत करथन। बहुत पुराना जमाना के गोठ हे, जब कलिंग राज के सेनानी मन अपन साम्राज्य के सीमा ल बढ़ाए के सपना देखत रहिन, तब ओ मन के अगुवा बन के आए वीर बाणदेव। ओहर सोचिस, ये धरती म एक पावन राज्य बसाना हे, जिहाँ शांति अउ समृद्धि होही। जंगल म रहिथे गोंड जनजाति के लोग, जऊन मन अपन धरती के रक्षा करे खातिर हर समय तैयार रहे। बाणदेव के सेना ल छत्तीसगढ़ के घने जंगल, ऊंचे पहाड़ अउ बहती नदियन के पार करबो पड़त। उनकर हिम्मत के कथा हर छत्तीसगढ़ के हर कोने म आज भी गूंजत हे। जैसे जैसे कलिंग के सेनानी मन जंगल के अंदर बढ़त गेन, ओ मन के सामना होइस गोंड जनजाति के। गोंड राजा मन अपन धरती के बचाए खातिर हर संभव कोशिश करेन। बाणदेव अपन योद्धा मन के संग योजना बना के गोंड राजा के दुर्ग के खिलाफ रणनीति तैयार करे। एक दिन एक भव्य युद्ध होइस। गोंड राजा वीर बाणदेव के साहस अउ रण कौशल ल देख के सोचिस, ये आदमी ल तो रोकना पड़ही। पर बाणदेव के नेतृत्व म कलिंग के योद्धा मन ल कउनो भी डर न रहे। ओ मन हर संकल्पित होके जंग ल लड़े। अंततः कठोर संघर्ष के बाद बाणदेव अउ ओकर योद्धा मन गोंड राजा के पराजित करिन। जंगल म गूंजत जयघोष के बीच बाणदेव अपन सिपाही मन से कहिन, आज हमन एक नया इतिहास बनाए हव, जऊन म छत्तीसगढ़ के भूमि पर कलिंग के ध्वज ल फहराए के समय आइस। इही समय म बाणदेव के हिम्मत ल देख के आसपास के लोगन मन उनकर संग जुड़ गेन, अउ ये सब मिलके छत्तीसगढ़ के स्थापना करेन। इहाँ के पहाड़, नदियाँ अउ वन मन ल ईश्वर के आशीर्वाद मने जाथे। लड़ई के बाद अब एक नई शुरुआत होए। कलिंगा सिपाही अउ गोंडी लोगन अब एक झन होके परस्पर के संग हंसी ठिठोली करत हवन। आगू के चारों ओर नाच गाना चलत हवे अउ अपन अपन सांस्कृतिक धरोहर के सम्मान करत हवय। यही एकता ले बने हावे छत्तीसगढ़ के आधार, एक जमीन, जिहाँ साहस अउ सम्मान के कहानी शुरू होथे। अगर ये कहानी आप ला पसंद आए, त लाइक, शेयर अउ सब्सक्राइब जरूर करहू। जोहार मितान मन, अगले कहानी म फेर मिलबो।